Everyone, appíng kolopé kumrígsudung anu video sopé. Ngok sé video sém nolu YouTube do kala dumílo YouTube dém please subscribe ligték channel sém aro Facebook do page dém ajjoko follow ligbilang guys. Silo ako nolum léngkan namé dung Khabolu ghat sé kapé soliduson kapé solimason. Édém tongkan légé duna guys. Kangkítoka Khabolu ghat sé kangkano. Sémpé passenger ém rabla dung, bike wadai tíla dung, ammém rabla dung, tractor load la dung. Guys, solila dung Khabolu ghat sé aiyopé baru supak eikeidin. Eikeidin aiyopé pakolopé gate gate mapé solila dung baru. Kekon élé bali kangkítoka. Odé dété dungku baru sokké jakum gípakai paibo kangkítoka. Odokké season kapé gémgém la kapatag bon. Supak díngín díngín tu édémpila idu pé kapatag guys. So odokké silo ollung asongko dungom na. Aipé osubidha dungom na sé bulu silo sokké khali khali dukkol gerakkol taniyé dungom na. Okay guys, ammé borai na kris, kangkítoka ammé kekon sok, kekon lok kekon sok langko tagku. Odokké ajjoko lédupé ako sémpé gari dukkumé silo silo aipé bhir dung load kamala asongko. Load bhara duk lagitag silo bele reserve lagikang. Édém pikolok nolum ngo sé poribekh sé kapo kanam pikolok tongkan légé duna guys. Nolu odokké video sém please ajjoko like, comment, share ko ibilang. Aro ainé aimang ko lubilang. Kapilmolo kapé iyason ngok video sé. Please guys, jonai bilang nolu. Sémpé ka sé kangkítoka sémpé gathering pagla taniyé sémpé bhir pagla. Line lala lala silo ninga ila dung sémpé kamdo seat pamapíyé tu dhori mapíyé. Édémpila ila dung sémpé ninga ila dung. Aropé jodi kisuman ako sémpé line lala dunggela jodi pangkumamílo ako digdari tagku je édémpila pura line ano duna. Odokké guys sémpé yumdéng airé dungbo. Yumdéng airé guys kangkan dubong do:nyi sin oapé dubong pura sunset dé kapora aipé kangkan da. Odokké gari asongko posi gíla dungkang sélamin so démung tractor sin silo busala dung. Kangkítoka tractor sé gému bomo usangé langkumapíl num néna lupaya bona. Kangkítoka tani ni gíla sin usa ramapíl néna lung. Koyu pakké dubong mane ikabong mane hok lagil dunama. Édémíng ajjoko kapé kapé video sé dharai nolum lubi dubona Khabolu ghat sé kapé soliduson kapé solimason. Supak aiyopé solila dung baru bortoman nolu okolai okolai mane Majuli ba Lakhimpur pé gípénam bui dumílo kinmamílo ngom tallai khobor ko nolu, tallai pé comment box or dharai ngom comment ilai nolu. Kado guys, kali passenger pagi salo raka video sok golo pung bye bye.